Morning, Kak, beli bayar apa? Pagi. Tadi pagi. Hancur tu, ini dia. Hancur navigasi. Stres. Angka. Oh Tuhan, ada apa-apa. Selamat pagi, guys. TO dari tadi malam sudah terbungkus rapi. Silakan. Ini tu, tu jaket tu yang pake tu. Ini yang pake jaket ini tu nggak pake. Mau mati tu. Belum. Pancuri HP di rumah-rumah. Residivis dia ini, guys. Morning, pagi-pagi tu mo bikin epic komen tu. Boleh di privat tu. Masuk. Siapa? Tadi malam terbungkus rapi. Ama ya, depe muka rangkum dan. Napa depe muka ya? Ini TKP Bahu ini yang terekam CCTV. TKP tadi malam. Berulang-ulang. Oh no. Ya, tongkat kera sakti main. Tor. Tor, guys. Tor. Tor bermain. Bye. Pagi, guys. Pengaduan jo dulu, so, kang. Bikin jo pengaduan, no, Bang? Iyo. Pengaduan dulu, kang. Heeh. Ini yang motor tu? Karena dorang baru mo urus depe apa? BPKB, Kak. Depe BPKB. Soalnya ada leasing tu. Iyo, mau minta keterangan. Ini hari biasa, mau urus, sedikit lewat urus boleh? Nanti tunggu jawab buka. Iyo. Cuma nak lama masih keluar keterangan itu, finance apa itu? Mandala. Nggak lama, Mandala. Cuma 5 menit keluar keterangan, tunggu buka. Tunggu jam berapa? Jam 5 sudah sampai H P. Charge. Ya ini, guys. Ada bapancuri motor. Bapancuri handphone yang masuk. Oh no. Mau berubah ini. Ini mo berubah, baru-baru tu lalu lagi sempat torang tangkap pancuri motor. Ini dia so bapancuri motor ulang. Buka bisa, eh. Dengan handphone. Patoki pa ngana ulang. Blan, selamat pagi, Tem. Selamat pagi. God bless you. Ya, Tor bermain, guys. Tor bermain. Ya, ini residivis, guys. Pagi, Komdan, tetap semangat. Met pagi, Figa Bantelu, Mutiara. Mutiara. Pagi, kopi pagi. Se pelong depe tangan kaki, Komdan. Papancuri, iyo, dia ini residivis. Su pernah juga tong tangka lalu. Banyak tobat-tobat. Meresahkan masyarakat. Iya, su meresahkan sekali masyarakat. Meresahkan masyarakat. Nda mo berubah. Cynthia Clara, selamat pagi. Pagi juga. Spill muka, Komdan. Sapa pe muka ini mo spill depe muka? Napa depe muka, eh? Residivis pagi ini. Pancuri dia. Dia ini yang tu di Bahu, kejadian di Bahu yang terekam CCTV. Yang da maso lewat jendela, tu depe korban Ibu Wowor. Kase pata depe jare, efek jera, Komandan Herman. Semangat pagi, semoga selalu diberkati. Pagi, Jodi Jo. Mantap, Komandan, brantas pa dorang. Terima kasih. Mantap, Komandan Kobra, Jodi Jo. Semangat, napa dia? Tor. Ya, Tor, Tor. Tor. Kalau hukum mengizinkan, oh? Ya, ya, interogasi, guys, cuma satu kali, guys. Kalau hukum mengizinkan, buang di laut, pangan yang bagus. Oh? Komdan bilang mau buang di laut, kata. Jadi paling di orang pe motor, dong da kredit, so lunas ngana pancuri. Orang pe handphone susah-susah da mancari, ngana maso rumah, ngana pancuri. Ngana pancuri. Coba ngana orang susah setengah mati, da cari tu, kong pancuri ngana pe HP. Ya, bagaimana ngana? Ini dia, guys, diberikan wejangan pagi, Komandan RB. Hah? Lan, rupa kemancing terus betul sekali. Suruh haga kamera dulu ya, Komandan, suruh tatawa, jangan, woi, tatawa. Kamera. Tatawa. Tatawa. Ngana bilang, tim Oto Budo mantap. Tim Oto Budo mantap. Kita su nimau pancuri. Kita su nyanda mau pancuri. Pancuri motor. Pancuri motor. Pancuri apa ngana ada pancuri lagi? Pancuri HP. Pancuri apa ngana ada pancuri lagi? Pancuri HP. For preman-preman, bilang. For preman-preman. Jangan sampe Oto Budo dapa. Jangan sampe Oto Budo dapa. Saki. Saki. For preman-preman. Jangan sampe Oto Budo dapa. Jangan sampe Oto Budo dapa. Saki. Saki. Orang da bli tu, kiapa ngana gaga ngana pe kaki? Ada tacukur, tacukur di mana itu? Hah? Musti tacukur ulang? Ngana orang setengah mati da bli tu handphone, Ebi Harum, motor. Mantap, Komandan, mantap. Ngana cuma pancuri seenaknya. Ya, ini da kase wejangan pa dia ini. Dia ini so berulang-ulang. Tu lalu dia pancuri motor ada 4 unit. Hah? Ini kemarin dia pancuri HP maso rumah terekam CCTV. Hah? Kemudian dia da bage lagi kasiang ada tu karyawan pe motor. Hah? Tu motor so dapa, torang so dapa, so amankan. Kemarin orang rupa ngoni masih boleh mau hidup di dunia, ngoni bagi bikin susah orang. Oh, ada dapa sementara balem. Geris, oh, torang kang yang babahoba pa ngoni pe kamar, eh. Dorang kang yang babahoba, napa babahoba pa ngoni pe kamar? Sutri so mantap, Oto Budo, semangat, Komandan. Semangat. Stop, eh. Mutiara. Stop, Esther. Ulang. Sampe baku dapa ulang deng torang, ngana. Kalian rasakan tongkat Tor. Sampe baku dapa ulang, eh. Patah ni kaki. Langsung, langsung bajalan. Da dengar? Oh, da dengar? Ya, luar biasa. Badiri, da dengar, eh? Awas, badiri. Badiri, badiri. Kita cuma da pegang kong rubuh. Semangat dan sukses, Komdan, Manado aman. Terima kasih. Buang di laut jo, Komdan, biar ikang so mo makang. Eh? Oh, cuma diam-diam ngoni enak. So mo buang jo kata di laut dia. Dapa kasiang, sayang pe muka, kau so dapa. Dia ini residivis kasiang. So, no, nintau mo beking bagimana ni supaya dia mo berubah. Bapancuri skali dia. Motor, pancuri orang pe barang-barang dalam rumah. Orang sementara tidor, dia iko jendela. Motor dia ja gas. Mantap, Pak Polisi, terima kasih. Se ciong aspal, Komdan, pa dia. Nanti mo se ciong aspal nanti. Ah. Haga di kamera, muka so dong kanal. Haga mari. Ini dia. Ini dia. Eh? Masih mo pancuri ngana? Nda. Apa? Nda mo pancuri. Tu lalu ada bawa pa ngana, ngana bilang apa? So berapa kali deng torang? Nda mo pancuri. Masih mo pancuri? Nda. Eh? Nda mo pancuri. Coba ngana se carita, bagimana ngana maso rumah kemarin? Hah? Kemarin kita balewat. Kong ngana balewat deng sapa? Kita ada bajalang deng Marcel, kong. Kong? Dia ada bajalang ka rumah. Oh, kong? Kita maso. Kong? Kita yang maso, dia batunggu. Oh, kong? Kita maso dari jendela. Ngana maso dari mana? Dari jendela. Kong? HP ada charge. Oh, HP da charge. Kong ada sapa ngana lia di dalam situ? Ada orang da tidor. Ah, tu orang da tidor, orang dewasa atau anak-anak? Orang dewasa. Ah, kong? Kong kita da kaluar, abis cabu HP kita kaluar. Berapa biji tu HP? Dua. Dua. Bukang main ngana. Kong? Bawa pece tu jendela ngana nae akang. Santai skali depe muka, mantap, Komdan. Terima kasih, mantap, luar biasa. Ini dia, guys. Bilang halo, pemirsa. Halo, pemirsa. Halo apa? Halo, pemirsa. Ah, halo, dia bilang pemirsa, dia nintau. Tadi da sementara ambe, ngana sementara ba apa? Kapan? Tadi. Sementara ambe. Yo, sementara ba apa? Ada mo ambe HP da charge. Bukang, tadi sementara ba minum atau ba lem? Tanya, aku ba lem, nda ba lem. Oh, ngana nda ba lem tadi, nang? Cuma dia yang dekat. Oh, iyo, cuma dia. Masa dia, Mas Mat, kan ini bukang tu hari papancuri tabung gas. Oh, iyo, dia bage tabung gas lagi dia. Ngana bage tabung gas lalu, to? Iyo, dia ada bage tabung gas lagi. Saya kayak mana bage maso warong lagi, to? Bukang main ngana ada maso pa ta pe rumah, kang. Ngana ada maso bagimana itu? Bayang ngana beking apa-apa ta pe anak. Beking sempat dunia. Ngana ta pe anak ngana beking apa-apa bagimana? Ngana bae ibu ke saudara dapa ngana? Rumah di lorong situ. Cuma ada balewat. Di lorong lalu itu. Cuma ada pakai motor lalu situ. Di Immanuel situ. Ibu tadi malam saya baku beleng kita, kang. Kemarin. Iya. Boor to? Itu. Main ngana ya. Jang brani-brani ngana, ta pe laki dapa tau ngana, mo abis ngana. Ngana kira tu di bangku situ sambarang orang mo maso. Masih mabo dia, Komdan. Cambok pa dia, sudah cambok ini. Ada tongkat tor. Apa, ada Itu dia ada iko jendela to, kong ada bakas kaki. Iyo, ada bakas kaki. Kita baku telepon tuan dua tadi malam. Iyo. Dia sempat pake tu HP apa? Iyo, dia sempat pake da online. Orang pe kurang ajar skali ngana, brani ngana maso ulang ngana. Perlu cuka Belanda pagi-pagi dia, Komdan, campur rica Jawa untuk menetralisir tu lem. So banyak kasus ni, dan so banyak tong so pernah tangkap pa dia. Pernah sita pa dia, dia beli motor, dia beli handphone. Wah, aku beli motor. Belum lama ini, berapa bulan lalu tong bage motor pa dia lagi. Kan tim Bravo. Bravo. ROTR. Kalau ibu suka mau ni, sementara live orang lain itu. Iya, iya, kalau, ah, oh, di Facebook on the road. Jam berapa tadi malam tadi mau sore, kang? Atau subuh malam? Tu kejadian. Ya, nda. Top minta baku dapa mana jadi? Oh, nda jadi. Kemarin, kang? Sore. Kemarin, kang. Malam, kang? Iya. Kasih anjing-anjing pa dia. Orang mesti pilih tentang. Cabu kuku pa dia, Komdan. Nanti mo cabu depe kuku. Cabu kuku pa dia, Komdan. Mantap, ROTR Oto Budo. Sutrisno Kasomen. Depe kaki, Ndan. Ya, ini residivis kwa, nda mo tobat-tobat dia ini. Dan kalo nda berubah, pasang di kaki jo. Ester Ratu Liu, mo lia depe muka, Komdan. Rica Junita Wakari, kasi lia kwa depe muka, Ndan. Napa depe muka, eh. Bilang, "Mantap, Oto Budo." Mantap, Oto Budo. Bilang, "Masih banakal, ngana?" Mantap, bagitu. Da mo lia depe muka, Komdan. Jang lupa kopi, Komdan. Yo, kude tadi pungu-pungu panta, gaga tu orang no. Pagi, Ndan, good morning. Kasus apa? Dia da pancuri HP, da maso rumah, deng bapancuri motor. Ngana pancuri apa? HP deng motor. Pancuri HP deng motor. Iya, da bapancuri. Jadi, for torang pe warga lebe hati-hati lagi, walaupun di rumah, di mana pun berada, tetap jangan lupa. Cabu depe kuku jari, pasang di kenter jo, Ndan. Nanti mo pasang dia di kenter dia. Perbaiki ulang. Ini mo bolem dia ini. Panas, guys. Tutu dulu pintu, eh. Tutu pintu dulu. Panas. Awas, awas, nga tangan. Eh, eh. Situ, duduk, duduk situ, duduk situ, duduk situ. Duduk situ. Bang, bang, apa? So rupa sunatan da hidop deng anak. Aduh, siang. Jadi, torang mo bage kopi dulu. Teh isi Kampung Tengah. Semangat, Komandan, 86. Terima kasih semangatnya. Si, teh gula kita si, eh. Teh gula.